Joto no sal kaham. Tini no bai ang sa le khna le choungmo le, boi pore naima no chung mani asuh so khe ye nangphi, khe boi pore khe le kma jama chini thing yo lab tong hingmo ni kau kma no se being quotation soimo no se, being kau bara bara khe soimo no se, no bai sa le khna le choung. Phai di khe abo no no chung nai na. Poila ma Frederick Douglass hing ye bung, bo brouh ha bung samo ni kau, boi pore naima ni kau no bung samo brekhe sa, nung se boi pore yag naima ni baoh ye, waiha se zala ka ye thanngmi ong sing khe, ksung, ksung se nung le phiouh yagmo mai ha, are hing sa ou. Tini bung samo le, boi pore khe se chung phiouhmo mai ou, are hing sa ou. Bung sa ni choungmo le, tini yo chung free khe ye freedom mai nai sing khe chung boi ni knowledge no chung mai ni nang ou, are hing sa ou. Je brouh boi no pore nai zala ka ye, boi ni knowledge no je lanai brouh le phiouhmo mai nai sei. Tini yo chung si ou, chung knowledge tong khe se jeba poto no pho chung tangsouh mai ou. Ang sing khe chini bkha kra ong naima rao, ang sing khe brouh bai chung maintain khe tongnaima rao, ong khe chini choungmung rao, chini kau samung rao joto se sláimo pho boi ni knowledge ni dei yo se chung mai ou. Are ong bai ye chung bodei khe boi no chung saohthaih ye pore ye zala ka thanng ha sing khe, chung jeba ni pho chung free ong nai sei, are hing sa ou. Are ong bai ye chung no knowledge se chung no tuisouh naimo ni baoh panda wo. Tini yo chung boi pore khe se abo knowledge le tongmo ni baoh panda wo. Tini yo je boi pore naima ni baoh panda wo zala kamai nai brouh le, abo le bung le freedom le mai ha, are hing ye bo Frederick Douglass pho bung pho sa ou. Ang bai chung boi rao pore nai nang ou. Chung boi rao pore ya sing khe chini thing yo simo rungmo rao pho betha khe kom ong ou. Ang sing khe chung judala update khe ye tongnai nang ou simo rungmo rao no. Ang khe boi pore ya sing khe chung update khe ye tongmai ya. Chini simo rungmo rao se chudi. Chung boi pore ya mi sing khe chung betha khe simo rungmo rao pho kom ongphi ou. Are ong bai ye chung boi pore naima ni kau no bo Frederick Douglass pho bung pho phaingsuh ye samo ni baoh ye, ang pho kau tirimchu joto no bo video nai tongnai rao no chung boi no pai ye pore lai na. Ang khe tre Doctor Seuss hinaiha bung samo ni kau khe bodei khe sa ou, nung gbang boi poremo ruh se nung simo pho gbang ong nai, akhe nung gbang snungkhouh ye lamo ruh se nung gbangma zaga wo pho thanngmai nai. Hing khe boro wo Doctor Seuss bung samo ni kau le, nung gbang boi poremo ruh se nini simo rungmo pho nung chunai, rungnai, bangnai, are hing sa ou. Abo dei nung snungmo bangmo ruh se, tini yo nung jeba zaga wo pho nung thanngmai nai. Mane, chung simo ruh wo se chung, o, bo khe bodei khe ong tong ou, bo khe bodei khe ong tong hing ye chung si ye, abo dei khe chini baoh panda wo hamya naima pho boi poremo ni deing yo se tong ou, are hing ye Doctor Seuss pho sa ou. Are ong bai ye chung si ya naima le, boi pore ye chung simo rungmo no chung upgrade khe naima ni baoh panda wo. Tini yo chung betha khe saohthaih nai nang ou, abo se chung no mthang ye tuisanaimo ni baoh panda wo. Hing khe Harry S. Truman bung pho sa ou, joto boi pore nai suh le leader le ong ya, arpho joto suh leader le boi pore nai sroh sei, are hing sa ou. Tini yo joto boi pore nai suh le leader le brao le ong ya, ongmo le. Arpho joto suh leader ong ye tongnai le brao le boi pore nai sroh sei, are hing ye sa ou. Taoh wo chung boi pore mi hing ye chung leader ong thanng naima ni kau ya. Arpho chung si ya naima le, joto suh ha wo leader khe ong ye tongnai, ha no tuithe tongnai, Prime Minister pho ong thou, President pho ong thou, abo dei khe ha no lead khe tongnai, abo khe businessman pho ong thou, ang khe Isor ni samung tangnai pho ong thou, abo dei khe ong tongnai joto suh rao le boi pore nai sroh sei. Leader suh le boi pore ou, arpho boi pore mi hing ye chung lo leader le ongpai mi ya, arpho leader suh le boi se pore ou, are hing ye sa ou. Are ong bai chung si ya naima, tini yo chung boi pore ni bare khe saohthaih nai nang ou, boi pore khe se chung, tini yo chung brouh juda ongmai ou, abo dei no leader rao le boi no saohthaih poremo dei chung pho saohthaih ni nangmo no boro chung no phnuhphi ou. Hing khe Margaret Fuller hingnai bung pho sa ou, tini yo nung boi pore naiha ong khe, khnai yo le nung leader se ong nai, are hing sa ou. Tini yo nung boi pore naiha ong mi sing khe, khnai yo le nung leader se ong nai, are hing sa ou. Leader ong nai sing khe chung boi pore nai nang ou, gian nini thing yo update khe tongnai nang ou. Nung se boi ni deing yo gian la ya sing khe nung brekhe leader ongmai nai, mnusu no brekhe nung tuithe mai nai. Are ong ba panda wo, tini yo chung leader kaham ong nai pho boi chung pore nai nangmo ni kau no, bo Margaret Fuller pho bung pho sa ou. Hing khe Mike Schmoker bung samo ni kau khe bodei khe sa ou, boi poremo se jeba no slái ye hoihmai ou, are hing sa ou. Tini yo chini life no change ong nai sing khe, chini life no slái nai sing khe chung boi pore nai nang ou, are hing ye bung sa ou. Ami nini life no nung change khe sing khe, tini yo nung, tini yo hamyama tongmung ni ching yo, habit ni ching yo phainai de ong ha, kau samo slái nai de ong ha, tongmung slái nai de ong ha, chumung slái nai de ong ha, rangkhau poicha juga nai de ong ha, nouhkhong no kaham khe maintain khe tuisa nai de ong ha, jeba no bo nung rung ni choung khe boi se pore nai nang ou, are hing ye bung le sa ou. Mami, boi poremo se nung no nini tongmung no slái ri nai, abo se nung no lead khe nai, abo se nung no tuisa nai hing ye bo Mike Schmoker pho bung pho boi pore naima ni kau no phaingsuh ye sa ou. Hing khe bo khe, bodei khe sa ou, bo soinaiha le sbo soi mi chung si ya. Boi poremo le thoikhaoh pho time waste khemo le ongmai ya, are hing sa ou. Chung boi pore ha sing khe, 1 ghonta, 2 ghonta, abo dei khe somoi la ye, abo dei khe ma pore ou. Hing khe taoh bo, tini yo author keha bung samo ni kau. Boro sbo soi mi unknown ong ye tong ou, sbo soi mi si ya. Arpho boro chung si ya naima le, chung 3 ghonta pho chung boi pore khna, boi pai ye pore khna, abo boi no pai man baoh panda wo. Arpho abo time waste ong ya hing ye sa ou. Mami sing khe, abo se nung no tuisa nai, abo se nung no lead khe nai, abo knowledge se nung no mthang ye tuisa nai man baoh panda wo. Chung boi poremo rao le time waste ong ya, boi le chung pore nang ou hing ye bung sa ou. Hing khe Taylor Swift pho bung pho bodei khe sa ou, bini quotation, boi poremo se nung no train khe ou, nung ktor ktor khe choungmai yag nai ni panda wo, are hing sa ou. Bo kau le kau boi no. Chung ktor ktor khe choung yag nai man baoh panda wo chung sasaoh no gothe yag ye ma tong yag nai brouh gbangma se tong ou. Tini yo chung leader kaham mchumo rao, hing khe chung success mchumo rao khe betha khe chung nijer no to ye ma tong ou. Arpho abo mindset tini yo narrow minded, tini yo chung kchoi khe choungmo ni chung baihkhouh nai sing khe chung boi pore nai nang ou, chung boi pore khe se nung ktor ktor khe purthimbi yo phaimo kma nung khenang nai, abo no nung choungrahmo, abo no kriya khe choungrah ye tangmo pho, abo se meh nai. Arba panda chung si ya naima le, boi no chung pore ni nang ou. Hing khe Elizabeth Hardwick bung samo ni kau pho bodei khe sa ou, gift ni bsing yo gift kaham thaoh le nung boi pore yag naima ni panda wo zala kamo se, are hing sa ou. Tini yo gift ni bsing yo gift kaham thaoh le chini life wo chung maimo, chung rcha ni rungmo phongthou, hing khe tre tre samung skill chung rungmo phongthou, abo ni bsing yo pho kaham thaoh le nung pore naima ni baoh panda wo, boi pore naima ni baoh panda wo zala kamo se, abo se gift ni bsing yo gift kaham thaoh Isor ni thing maimo, are hing sa ou. Mami sing khe, boi pore khe se nung joto suh no abo dei khe kuar khe choung yag naima bai si ye, sipheh naima ni, nini bumtom no khusa naima, nini choung ye si yamo no khusa naima le boimo ni baoh panda wo, boi pore naima zala kamo se gift ni bsing yo gift kaham thaoh hing ye sa ou. Are ong ba ye chung boi no betha khe saohthaih ye pore nai nang ou, boi kaham kaham khe chung pore nang ou. Abo dei khe skill development baoh panda wo, hing khe tre tre business ni baoh panda wo, rang no maintain khe naima ni baoh panda wo, financial education rao abo dei rao chung pore nang ou, religions book rao chung pore nai nang ou, hing khe skill development rao, bo communication skill rao chung pore nai nang ou, abo dei khe boi gbangma tre tre tongmo rao pho chung pai ye pore nangmo no, boro chung nuh ou. Ang bai chung boi no zala khe pore mai khe abo se kaham thaoh hing ye sa ou, ang bai chung pho phai di boi no pore naima zala kalai na. Marcus Tullius Cicero hinaiha bung samo khe bodei khe sa ou, nini nouh wo se boi chungha pho kroi ong mi ong ha sing khe, abo le rangma kroi yo bsaoh tongmo dei sei, are hing sa ou. Tini nung se tini kroi ye boi pai pore ya khong tong mi sing khe, nini nouh wo boi kroi khong tong mi sing khe, abo le rangma kroi yo bsaoh mungha chouhmo dei sei, brouh thoi dei sei, are hing sa ou. Ano bai chung si ya naima le, chung betha khe boi no pore ni nang ou, boi no pai pore ni nang ou, chung sasa ni invest chung khe nai nang ou. Abo dei khe rangkhou poicha rao spai ye chung boi rao pai pore nang ou. Mami sing khe boi ni ching yo se chung knowledge kaham maimo ni baoh panda wo. Ano bai ye tini yo nrao bai salaimo le, bo tini yo gyan nang rao, brao boi pore ye abo dei khe brao sinkrung ong ye, boi ni deing yo knowledge brao mai ye brao kha ka ye bodei khe kau bara bara khe quotation soimo ni kaukma no nrao bai bosuh no salai ye ang khnalai mai ou. Hing khe abo ni khuiphi ye tini yo bo video wo poila phainai le nrao subscribe khe di, bell icon no pho click khe di, abo dei khe ang video daboi yo nrao video mai sao nai. Abo dei khe books ni knowledge rao ang nrao bai share khe tong ou, abo dei gyan nang rao ni kaukma rao no ang nrao bai share khe tong ou, abo dei khe chung pho develop ma nai, buskang chung unnoti ong ma nai, chini narrow minded rao no chung pho kuar khe chung nai, chung pho big dream rao chini thing yo tongmai nai man baoh panda wo, chungmo ktor ktor chung tongmai nai man baoh panda wo, aro baoh panda wo bodei khe ang video snam ye tong ou, abo dei khe Isor ni kaukma ni dei yo, hing khe tre tre communication skill ni dei yo, hing khe self management ni dei yo, abo dei khe ging kma kmi anger abo dei khe control khe mi ongmo, abo dei rong jila bai business ni baoh panda wo, rangkhou poicha ni baoh panda abo dei joto pho nrao bai ang share khe ye tong ou, aro baoh panda wo nrao bo video no hamya mi sing khe, hamo bodei khe tangmo le, bodei khe no chung pho ta nang hing khe je nainai le like khe di, abo ni khuiphi ye, tini yo tre ni kaukma wo nrao ni khaukchuimo problem nrao ni life wo souhphai mi sing khe, nrao ano comments khe di, bo ni ang brekhe baihkhouh nai, bo ni ang lama brekhe khe nai hing ye, bo joto se ang skill sakhuimo ni, abo boi ni kaukma rao no ang sakhuimo ni dei yo, tini yo joto se nrao simchumo, rangkhou poicha juga nai man phongthou, tre tre ni phongthou, abo no pho nrao ano kaukti nrao sung mi sing khe, ang abo dei khe video snam ye nrao no ri nai, aro baoh panda wo, bodei khe chung ongphlai ye tongnaima bai buskang wo develop ong souh ye tongnaima ni baoh panda wo bodei khe tangmo joto rao no, tini yo nrao bo video rao no jrom si ye naimo ni baoh panda wo nrao joto no khakchangmo kau sa ye aini video no bo suh no toi ha, khakchang ha joto no.